مرچی مئے ادا استیں دبوجی، ما اتکیں ادا عبدالواحد کرا، نوں سب کے بعد پدا مئے بادشاہ کایاں، ما دبوجاہیں، مرچی ما عبدالواحد کرا۔ جی بھائی نثار احمد ہم عبدالواحد ما گوں دبوجی نثار، نثار یہ چیز پاچ کنگا ہے، سپرے؟ یہ سپرے، اسے سپرے نہیں، پرزونہ، پرزونہ۔ ہاں، وہ نثار، عروش ما سپرا، سپرا۔ اچھا بھائی، عبدالواحد دیں، فروز دیں، ڈسپوزل، پرزونہ، آؤ، ڈسپوزل پرزونہ نہیں۔ ڈسپوزل۔ چی خاطر؟ عبدالسلام ہمشی۔ سامان استاور۔ اکبر بادشاہ سامان آران آستا آستا۔ ہمشی اکبر نا وغیرہ گونا۔ سلام ہمشی در آگاہیں، نیچے نہ آرگا ہاں۔ انگت میں سنگت گاراں، بلے اکبر بھائی مچنے کنگا، خدمت کنگا ہیں۔ سامان آرگا ہیں، ایر کنگا ہیں فی الحال۔ یہ عبدالواحد جندیں، عبدالسلام۔ آ واحد چوک مرچی کاراں گو، آ واحد سجا بھائی گپتگا، کار بستگا۔ گوارزات کو چوک کو اکبر و ما بلکہ ویڈیو کنگا چے۔ دس آ جائے نگا تے تنتا میں پارٹی جند کے آئیگی۔ عبدالواحد تنتا گار پارٹی نا؟ پارٹی دنگا گار ٹیبا کمکے ہستے نا۔ ما وکر ملا اتکتی پارٹی ما اندک ما شاٹی کو گو۔ آ پارٹی تنتا گار ما انتظار آئینی۔ واحد ہمشش نہ آرگائی او جاوید بھائی او نثار احمد اتکا۔ اے، عبدالسلام تا ادا مچی کنگا و اودا نثار و بھائی ویلکم جاوید بھائی۔ بھائی نادر بھیا۔ ہاں بھائی، تو بھائی گار بوتگے۔ ہاں، سر، ہم سے بڑا تو لوگ گار بھی۔ ہاں۔ سلام انگا آرگائی مدد آپ سے بس نہیں نو؟ بس نہیں۔ ہاں نا۔ بھائی ہمشی ما کا سنگت یاد، یہ اکبر سنگت اتکا من اوشتا۔ یا۔ بلوا تو شام یوں تیاری کتا گو، ہاں؟ شام ہے، وہ دبوج آ گیا۔ اچھا، یک جاگہ بھائی محمد اسلم۔ آئے دش شام و دبوج یک جاگہ کتا پا توش بلکہ شام ہے۔ ہاں، لگگا۔ ہاں۔ اچھا، باقی پتہ رندا وڑ نسر پان مدد بڑے جوست۔ بھائی، مرچی نصیب اللہ ٹینٹ کار گپتا واحد، ہاں۔ ہاں، سے سک پیدا کاتی کی پیدا کی، غفور پیدا کی، حاجی نواز پیدا کی، او پارٹی لتی نشتا۔ انتظار ہیں دادگی پارٹی نشتا۔ او استاد شین اتک، استاد خلیل ہم اتک۔ او باقی دگہ لت سنگت انگتا پیداک۔ او وسیم اتک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اسد خیر وش ہے، برابر ہے۔ یہ بھائی محمد وسیم۔ وسیم ترا حاجی نواز گناہ گوں؟ یہ حاجی نواز دور دا۔ ہن۔ اڑے مارا شراب نقطہ دا۔ اے رحیم آتکا تو وڑ زور وڑا دا۔ اے محمد رحیم بھائی آتک رست گوں گاڑی ات گوں ما۔ او عبدالغفور بھی وتو عتیق اتکاں۔ اک پلی کنگا ہم سنگت ملتگا، اک پلی کنگا پتا اک پلی کنگا کایاں۔ ڈنا اک پلی کنگا، ای توکا نشتگا۔ اڑے آ ڈنا اک پلی کنگا نے سر۔ رحیم تا ڈنا اک پلی کنگا۔ ہن اڑے ای گاٹیں۔ یہ بھائی گاٹیں وعدے دا واپی تا۔ پارٹی اتکا بھائی رحیم ہیں، جاوید صاحب ہیں، جلیل ہیں، حاجی نواز ہیں، عبدالغفور ہیں، عتیق صاحب ہیں۔ یہ اڑے ادا مچے نہیں۔ شے ما والا کوئی پر چلنے میں کہ نمونہ کے بغلا کو مچے بو۔ بھائی، ایشی اولی اندر ملگا رحیم صاحب شما؟ ما انا اجا ملتگے۔ ملتگے، ہاں۔ اچھا، یہ جاوید صاحب ہوں۔ جاوید صاحب خیر وشے برابر ہے۔ وشے برابر ہے۔ جلیل صاحب تو خیر وشے برابر ہے، خیریت ہے، ٹھاک ہے۔ عبدالغفور۔ یہ کراچی ممتاز۔ ہاں، یہ۔ چلتا ہے؟ ہاں سر۔ اصلا مرچی چے دبوجی؟ مرچی رمضان دبوجی۔ رمضان ہے؟ رمضان سے باقی دبوج بھی ہے نا؟ رمضان ہے، گڑا شما چے نشتگے؟ ہاں، عتیق صاحب؟ عتیق صاحب، پر رمضان یاد کا؟ رمضان تو شما ورگا ہے۔ ہاں؟ مہدی شعبان روگا۔ ہاں، نثار احمد۔ مرچی کئی دبوجی؟ مرچی واحد صاحب ما دبوج داتا۔ ہاں۔ آئے میں ناپور امتا۔ اچھا۔ سنگت توجیلے۔ واحد میں نتواری مارا سجے سنگت متگا مارا سنگت۔ ہمدا نشتگیں بانگیں انتظار ہیں۔ 5 منٹ بچتا۔ 5 منٹ بچتا۔ حاجی نواز دعا کن۔ اچ چنچ منٹ بچت دعا کنے؟ 7 منٹ بچتا۔ چنچ منٹ بچت دعا کنے تو؟ 5 منٹ بچی دعا کنے۔ اچھا، 5۔ اچھا، بلائیں دعا ہے، ہاں، ہو۔ چکی بھی آتی تھی، ہاں؟ پانچ نشتہ، ورگا، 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 ریفرنس برابر نہیں۔ چاہتا؟ شبائیس پارٹی نشتہ، دبوجے۔ ہاں، ٹک ٹاک۔ پتہ آئی آ وڑا واتساپ۔ حضرت دیم گوما کن۔ بھائی عبدالواحد مرچی دبوجی۔ سلام، تو مفت ویڈیو کنگا ہے، زار گئے یار۔ زار گئے۔ آج ٹیم کم بچتا نو آج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك۔ کجا؟ درگت مردمان۔ ایسا چونی بانگ آواز کے؟ کسی بانگ آواز کجا؟ بانگ کشان کیا ہو؟ شیدا بانگ آواز نہیں ہے؟ اچھا، ہاں۔ گھاپ کے دیوان۔ حاجی مرچی پازل گون ہے، اسلم گون ہے، دیکھے کہ طارق گون ہے۔ شتا گتر ہاں۔ طارق کوئٹہ ہوتا، جند جل ہے۔ اچھا۔ پازل مردن بار سٹے۔ استاد عبدوس۔ استاد عبدوس مری مری مندار ہوتے، ڈیوٹی سے ہوتے۔ مرچی۔ مرچی بلکہ من دائیں نیت کے دیتے نزانی بارے آ۔ تکی دیگه درست سنگت گونا۔ درست سنگت گونا، کوشش رحیم بلے گونا۔ ہاں، اڑے رفش عبدالغفور، رحیم گونا، این گونا داد۔ رحیم بڑے دنیا بڑی مشین پروگرام اور سخت سخت مشین۔ پارٹیا دبوج کو۔ کجام؟ نماز توکا، نماز توکا سر ترش بلی ایر مغری۔ وہ آئے نا۔ پارٹیا۔ انگت۔ یار سمجھدار بات اکے۔ دبوج اچھی کھانے ہمشی حاجی نواز نو مارا نماز دا، ہمشی دا۔ واحد دا نماز، واحد نماز ہم تیاری کتا سنگت ہمیں دبوجا رند۔ نماز تیاری بوتا سنگت ہمیں دست مس شودگا آیا نا۔ نماز دا بھی انشاءاللہ۔ اشی پارٹی دست مس شودگانی نو آستا آستا آیا نو۔ سنگتش۔ اللہ تے آ دست آ کپے، چمپل آ کپے نی۔ آ نماز چلن پچک پارٹی نشتے، بلے رحیم تا روگا۔ بھائی پارٹی نو اجازت کنگا سنگتاں۔ دبوج کے بعد نام چائے۔ ٹیسٹ دگہ؟ مزہ ہے دگہ، ٹیسٹ دگہ، دگہ چیز دی مزہ دگہ چیز دی۔ اچھا بھائی۔ سامان برکاں پارٹی۔ موبائل گونا ای می ورانڈے۔ اڑے۔ ویڈیو بنائے دے، چطور یہ کلر چیئے، چون یہ موبائل چیئے؟ ایشی یار شما گپتا سیٹنگ نہ کتا یہ موبائل۔ جا سا چوتار مرچی کی دبوج گڑا واحد۔ دبوج تو اچھی بوشے ہمارے صاحب یار۔ ہاں نا، گندے نا۔ کوئی واحد صاحب دبوجی ماشاءاللہ بار۔ ہاں۔ جوانی دبوجی مرداتی سنگت دو جی گروپ ہے۔ اولی دبوجی رمضان ہے۔ ہاں۔ ہاں، پتہ بھائی۔ انشاءاللہ باند پوشی رحیم میں بھی۔ پتہ ہو، رحیم میں حاجی ہستی، نواز حاجی ہے بھی۔ نواز ہے، ہستی، ہاں۔ دیگه نوکی لتی ہستا۔ ہستا، گوشتی نام ہاں، گپتی، ہاں۔ تیرانے کو تھا۔ یار، بوتا دیگه لتی، ہاں۔ ہاں۔ اچھا، ہمشی بھائی انو۔ اوشکی چی پچی انو؟ لاشا کپتگا شا۔ اچھا۔ وارتگا، وارتگا وارتگا، وارتگا بھائی۔